بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. Azul ɣif-un aytma d istma, merḥba yis-un i lbernamaj-nnun, i usayes-nnun, Tifawt n Wulawen. Tifawt n Wulawen, yan usayes nna ɣif-ex issaddan tudert-nnex, issadd ɣif-nnex, in ca Allah taɛala, ddin-nnex. Taseddit n wass-ad niwi-tt-id xef ḍḍahira n ttasawwul neɣ d ḍḍahira n tutra. Ad ken-aǧǧex d lfaqarat n tseddit, nɛayd in ca Allah taɛala ad ncemmel awal-nnex xef tseddit-ad. Anṣṣab n tferɣin waḍa iga ɣwa. Tga lḥirfa acku da ddxan mecta n lmawarid lmaliya. Xtalfent ḍḍuruf, l'aliyat da tsahament g ḍḍahira-ad bac ad tentacer g lmujtamaɛ lmeɣribi. Ṛebbi ɛezza wa jalla a mi ixeṣṣa a nter, maci yukḍnin, netta i d-iyan Ṛṛezzaq-nnex. Ad nissin matta lḥulul ica ddin bac ad tǧawez ḍḍahira, neɣ ad tǧawez ḍḍahira n da. Ḍḍahira n ttasawwul neɣ d ḍḍahira n tutra. Yan ḍḍahira nna iɛeddan i lmujtamaɛ-nnex, lil'asaf ccadid, ɛeddan imatrawen, ɛeddan tmatrawin. Ɛemmer zznaqi-nnex s winna tterrin, ɛemmer ccawariɛ-nnex s winna tterrin, ɛemmer laswaq-nnex s tutmin neɣ d irizen nna tterrin, ɛemmer dat lmasajid, ljwameɛ-nnex s midden nna tterrin. Alli tɛayd lmuckila hati yan ḍḍahira nna ixeṣṣa ad tt-id-nawi i lbernamaj neɣ d asayes n Tifawt n Wulawen, ixeṣṣa ad ɣif-s nsiwel. Laḥeqqac da tettqellaq, laḥeqqac linsan da iddu i ccariɛ, dri 10 n midden ay da as-itetter ṣṣadaqa. Iɛayd uyad ya lḥajt nna ur iẓil. Iɛayd tcewweh ddin-nnex n lislam, tcewweh tamazirt-nnex, nna ɣer illa yan ddin nna itḥaraben lmasail-a. Ixeṣṣa ad nissin bi anna ddin n lislam hiya ddin n lkarama. Ddin nna d-iddan ḥma ad yaǧǧ bnadem aneslem ad iɛic gan lɛizza d lkarama. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala iɛtaber ixef-ns Ṛṛezzaq. Mulana ɛezza wa jalla, zi lasma-ns, zeg ismawen-ns, Ṛṛezzaq. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Ma i d-iyan Ṛṛezzaq bi anna larẓiq-nnex ur llint ɣer yukḍnin a neddu ad as-ten-nter, wa innama ṛṛezq-nnex illa ɣer Mulana subḥanahu wa taɛala. Da ax-ittini Ṛebbi ɛezza wa jalla, ad ur tqellabat xef larẓiq-nnun ɣer ca n yukḍnin. Hatin ṛṛezq-nnun illa ɣur-i. Da ittini Mulana ɛezza wa jalla i Lqur'an Lkarim: وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Kull ayenna itḥerracen xef wacal-ad nna ixleq Mulana subḥanahu wa taɛala, ma da t-iṭṭerẓaqen Ṛṛezzaq, Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Nnbi صلى الله عليه وسلم yiwi-d ya lḥadit da ax-isbayan lbacaɛa n linsan nna da itetter. Linsan nna ur iḥdaǧan iddu ar itetter i midden ḍnin, ɛiwaḍ ma ɣa itter i Ṛṛezzaq subḥanahu wa taɛala. Da ax-ittini, hatin da d-iteddu yawm lqiyama, ur ɣur-s ikki awd yan zzin g udem-ns. Ur ɣur-s ikki awd yan uksum g udem-ns. Da ittini Nnbi صلى الله عليه وسلم: ما يزال الرجل يسأل الناس حتى يأتي يوم القيامة ليس في وجهه مزعة لحم. Inna-c hatin bnadem adday da itetter, ar itetter i midden, ar isseḥcam udem-ns ɣer midden, asekka yawm lqiyama, i d-ddan midden s wudmawen-nsen cemmellin, da d-iteddu netta bla aksum n wudem. Da d-iteddu s yan ṣṣurt nna ur iḥlin. Max? Laḥeqqac ikkes-d lli ur ici lkarama nna s-ica Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, lli ar ittaẓd ifassen-ns ɣer midden ad as-cin ṣṣadaqa nna ur iḥdaǧa. Ttasawwul neɣ d tutra ya lḥact nna ur iẓil, ya lḥact nna isseḥrem Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, laḥeqqac da tekkat i ddin. Ttasawwul neɣ d tutra da tekkat i ddin, da tewssax lmujtamaɛ n lislam. Ad neddu ad nannay ya lmeched ttemtili, nɛayd in ca Llah taɛala a ncemmel awal-nnex xef tseddit-nnex. السلام عليكم سي محمد. يا با سي محمد، راسك سوا، الله يرحم والديك. يا هذاك اللي حكى ولا كاين حشمة. راك يا غنيك لاباس؟ يا ذاك إلا كان ما دلس حنا كان ما تشتاحك الصرب على ربي. Ṣber, ṣber, ṣber. Bit ɣinna yuri yan. Wax. Ak-ig Ṛebbi lbaraka, ak-isserbeḥ Ṛebbi. الله يرحم والديك، الله يرحم والديك. Ak-ig Ṛebbi lbaraka, ak-isserbeḥ Ṛebbi. A Si Muḥemmad, manzakin? Ma teskert? Llah blak ihdum kenti neɣ mas nɣi, fkiɣ i ssidat fi sabil Llah. Fi sabil Llah. A k ukan iḥḍu Ṛebbi. Ana ṣṣab ntferreɣ ɣir weḍɛi ya huwa. Hada huwa ttinit. Ya nḍen bellah ɣir is kra tgit, kimna w twal. Ra teddut ɣilad, ra ten taft da ɣ zzraɛ lli yaḍni. Ad ur rad tefkt kra n ṣṣadaqa, ẓer kra n yan k-iqerrben, tessent lḥala-ns mamenk a tga. Iwa xtad riɣ a xt qleɛ lɛaqel a ya. Iwa muhim, kiyyi teskert ɣiklli fi Llah k-illan. Awa dima ad ak nniɣ, ur yad sul nessen ma ɣ tezri ṣṣadaqa ula ma ɣ ur tezri. Nḍaleb i Ṛebbi sslamt. Haki nɣim. A k iɛawen Ṛebbi. Wad lmachad ttamtili nna ax-d isbayan fiɛlan anna imettran da teggan kull lḥiyal ḥma ad asen-cin midden. Fiɛlan illa uya-d, ijra ɣurnex, da t-ntannay, da t-nettɛic g lmujtamaɛ-nnex, للأسف الشديد. Illa wenna yettrun ḥma ad ɣif-s ṣeddqen midden. Illa wenna yteggan a mmi as-ibbi ufus, iy ddwa azeggaɣ, iy lfaṣmat ḥma ad as-cin midden. Illa wenna issdur lfaṣmat i uqcac-ns, i uḍar-ns ḥma ad as-cin midden. Illa wenna yteggan ixef-ns d aḥizun, a mmi as-ibbi uḍar, netta hat-in ur as-ibbi, ḥma ad as-cin midden. Aya-d illa ɣurx. Ar ḍennan midden-ad bi-anna hat-in aynna terbaḥen, aynna ttamẓen zi midden s lḥiyal-ad ha bi-annahu hat-in izil, netta hat-in ur iwin xas lɛafit ɣer idusan-nsen. Da ax-ittini Rasul Llah صلى الله عليه وسلم: "لا يفتح عبد مسألة إلا فتح الله عليه باب الفقر." لا يفتح الله عبد مسألة. Ur da ikeccem lbab n tutra ad itter i midden yan linsan, illa Ṛebbi سبحانه وتعالى da as-irezzem lbab n lfaqr. Ɛad da yetteḥdaǧǧa s lmeɛqul. Laḥeqqac ur iḥdaǧǧa i midden ar itetter. Ṛebbi سبحانه وتعالى da as-ittini: trid a teḥdaǧǧat s lmeɛqul? Iwa hac lfaqr unna t-iyan. Da as-ittakka Ṛebbi عز وجل lfaqr s lmeɛqul. Laḥeqqac tamezwarut ur tiyid d lfaqir. Ur tiyid unna iḥdaǧǧan i midden nḍnin. Alli yesḥder ixef-ns zi lmenzila n lkarama nna t-ikerrem Mulana ɛezza wa jalla. Ar iddu, ar itetter i midden, ar icceḥcam ixef-ns ɣer midden, da as-ittakka Ṛebbi subḥanahu wa taɛala lfaqr s lmeɛqul. Alli da ax-ittini Sidna Ɛebdullah ben Mesɛud: من أصابته فاقة فأنزلها بالناس لم تسد فاقته، ومن أنزلها بالله أوشك الله له بالغنى. Inna-c unna iḥdaǧǧan i ca, ɛiwaḍ ma ɣa iddu ɣer Ṛebbi ɛezza wa jalla, idda ɣer midden nḍnin, Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ur da as-itekkes ayenna iḥdaǧǧa n tmeḥdiǧǧit-ns. Wa da as-izzayad lfaqr xef lfaqr. Laḥeqqac idda ɣer unna ur itfukka lmuckil-ns. Walakin unna iɣran i Mulana ɛezza wa jalla, unna iddan ɣer lɣani subḥanahu wa taɛala, unna iddan ɣer rrezzaq subḥanahu wa taɛala, da c-ittini ṣṣaḥabi-ad, han Ṛebbi subḥanahu wa taɛala da as-itɛejjal s lɣina, da as-itekkes ayenna t-yaɣen zi lfaqr. أكثر من ذلك أيها الإخوة الكرام, aytma d istma, linsan adday da itetter i midden, hat-in aynna da as-ttakkan, a mmi da as-ttakkan lɛafit, a mmi da as-ttakkan tirriyin i ufus-nnes, a nn itetta. Da ax-ittini umazan n Ṛebbi صلى الله عليه وسلم: من سأل الناس أموالهم تكثرا فإنما يسأل جمرا فليستقل أو ليستكثر. Wenna itetter i midden ḥma ka ɣur-s ɛeddun leflus. من سأل الناس أموالهم تكثرا, bimɛna a ɣur-s ɛeddun leflus, netta ur iḥdaǧǧa i walu. Ar itetter i midden ḥma ka ɣur-s ɛeddun leflus. Wad ha, a mmi da itetter tirriyin, a mmi da itetter lɛafit ar tt-iggar i udis-nnes. فإنما يسأل جمرا, am winna inna Sidna Rasul Llah صلى الله عليه وسلم. Inna, iwa, فليستقل أو ليستكثر. Iwa wenna t-iɛejben xlaṣ iy-it. Mec ira ad itter bezzaf itter, mec ira ad itter cwi itter. Ṛebbi عز وجل a mi ixeṣṣa a netter. Maci yuk ḍnin, netta i d-iyan Ṛṛezzaq-nnex, netta i da ax-ittakkan, سبحانه وتعالى. Hati mec ur iri Ṛebbi ad ac-ic, waxxa teddid ɣer midden kull, ur nnin ad ac-cin, laḥeqqac Ṛebbi ay da ittehdun midden ḥma ka ad ac-cin. Iwa ɛiwaḍ ma ɣa tetterd bnadem, tter i Mulana سبحانه وتعالى. A neddu ɣer l'ara' n lmuwaṭinin, lmicro-trottoir, nɛid إن شاء الله تعالى, a ncemmel awal-nnex. Bennisba l ḍḍahira n ttasawwul, ig trit ad as tefkt ttaɛrif, huwa yeɛni lḥaja da txeṣṣa l'insan, da iḍṭerr annahu bac ad iddu, yeɛni, a ittḍleb seg l'axar. Tutra g wammas n lmujtamaɛ tga yat ḍḍahira nna da nttini bezzaf, nna intacren. Bennisba l midden da ittetren g lwasaṭ l'ijtimaɛi, ma tṣawwar beɛda yat lḥaja tamezwarut huwa bennisba l lqima da asn yakka lfard daxel lmujtamaɛ, bi'annahu da ttilin yat lqima dunyawiya ila ḥadd ma. Yeɛni, iga lmawḍuɛ kan ca'ik jiddan, li'anna da gis ttdaxalent majmuɛa men, yeɛni, men ḍḍuruf, da gis ttdaxal, yeɛni, bac anna da texleq ḍḍahira n ttasawwul. Tutra, llan winna ittetren-tt acku ttuxeṣṣan, yeɛni, llan winna tt-igan d lḥerfa neɣ d ijman ɣif-s. Akter g lmudun lkubra, Ddar Lbiḍa d Rrbaṭ, aɣ nn da tt-ttafen tga lḥerfa, acku da ddexxalen mecta n lmawarid lmaliya. Xtalfent ḍḍuruf, l'aliyat da ittsahamen g ḍḍahira-ad bac anna tentacer g lmujtamaɛ lmaɣribi. Ttasawwul da ittcejjaɛ ɣif lbiṭala, da ittcejjaɛ ḍḍuhur n mecta n l'afat ka ssariqa, d mecta n l'afat ssalbiya g lmujtamaɛ. Tanemmirt cigan i lmuwaṭinin nna d-yiwin yits l'ara', yits l'afkar xef lmes'ala-yad. Fiɛlan, ayyur n Remḍan, yan uyyur nna iga Ṛebbi subḥanahu wa taɛala liman bezzaf. Midden da ttɛayaden ɣer Mulana ɛezza wa jella, midden da ttqellaben xef lxir, midden da ttqellaben xef ma i-d-iggan ḥma akka ad qerrben i Mulana subḥanahu wa taɛala. Ar ittɛeddu lxir, liḥsan, linfaq fi cehri Remḍan. Ḥeqqa Sidna Rasul Llah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ittwissen s ljud d lkaram. Aha, da ittzayad ljud-nnes d lkaram-nnes d linfaq-nnes i cehri Remḍan. Wa lihada midden da ttɛeddun ṣṣadaqat, da ttɛeddun linfaq, da ttakkan i Remḍan, laḥeqqac Remḍan yumr-ax s uyad, laḥeqqac Remḍan da ax-ittcejjaɛ a neddu i ubrid n liḥsan, a neddu i ubrid n linfaq. Lakin lil'asaf ccadid, imattrawen nna ur ssahlanin ṣṣadaqa ay da ittawin ṣṣadaqa-yad. Imattrawen da ttɛeddun l'asalib n ṣṣadaqa i Remḍan. Da ttɛeddun i Remḍan, laḥeqqac ssnen midden da ttṣeddaqen bezzaf. Wa lihada da ttebbin iberdan xef id bab n ṣṣadaqa, xef winna staḥeqqanin ṣṣadaqa s lmeɛqul. Lil'asaf ccadid. Da nttannay midden da ttṣeddaqen dat leǧwameɛ, da ttṣeddaqen i ccawariɛ s leflus tixatarin. Walakin midden ishahmen, ma ur hen-tqellibed, ad hen-tafed ur ḥdaǧǧan walu i ṣṣadaqa. Ma ur iqellib wenna ittṣeddqen xas ɣer tama-ns, xas ɣer aǧǧar-nnes, alli t-in yufa netta ay d-iḥdaǧǧan i ṣṣadaqa. Netta ay d-iḥdaǧǧan i lmusaɛada, inna ica yan yuk iga lmihna n tutra. Iga tutra d lmihna. Ur ɣur-s akkʷ di lḥerfa. Lḥerfa-ns hiya ad ittru dat leǧwameɛ, ad ittetter di ccawariɛ, ad ittḥuf dat laswaq, ad ittnuy ṭṭubisat d lkiran iddu ɣer temdinin tiyaḍ. Llan uyad, cḥal n lɛiṣabat ay d-ittuyumẓen ɣur-sen imattrawen d ixeddamen. D uyad nna da nttannay. Wa lihada Ṛebbi subḥanahu wa taɛala inna-yax: qellbat xef winna steḥqanin ṣṣadaqa. Ha-t-in winna steḥqanin ṣṣadaqa ur da ttettern. Laḥeqqac ḥeccmen zi Mulana subḥanahu wa taɛala ad aẓḍen ifassen ɣer ca n lmexluq. لا يسألون الناس إلحافا. Day ittini Mulana ɛezza wa jalla i Lqur'an Lkarim: للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف. يحسبهم الجاهل، yeɛni unna ur issin, day ittini ha-t-in labas i midden-ad. Max? Ttɛeffafen, laḥeqqac ur da ttettern i midden. تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. Wid ay d-isteḥqan ṣṣadaqa, yits lfuqara nna ur da ittetter i midden, netta ha-t-in ḥdaǧǧan. Cḥal n yuk meskin ur ɣur-s illi ma i-d-itetta, iqqen ɣif-s lbab. Ur irḍi ad yaẓḍ afus-ns i midden ḍnin. Wid ay d-ixeṣṣa l'aɣniya', unna ɣer illa lmal, ira ad iṣeddeq, ad iqelleb xef midden, aha, nna ur da ittetter. Maci winna igan tutra d lḥerfa. Maci winna nttafa ku tifawt i ccawariɛ. Maci winna nttafa ku yass i leǧwameɛ. Maci winna nttafa ku yass i laswaq. Wid, ha, ma imkenc ad asn-ixeṣṣa, nihni ittuca-asn, ku yass nna asn-ittuca. Ha-t-in ur id lfuqara ay yan. Wiha ha-t-in da ttawin leflus n midden ḍulman wa ɛudwanan. Ilin lfuqara nna isteḥqan, ilin lemsacin nna isteḥqan ṣṣadaqat a ɣif-s nqelleb, ḥmak a ɣif-s nṣeddeq. A nddu, in ca Allah, a nannay yits n iseqsiten nna d-iddan i lmicro-trottoir, nɛid ɣur-i, in ca Allah, a ncemmel awal n tseddit n ḍḍahirat ttasawwul neɣ d ḍḍahira n tutra. Majmuɛa men l'iḥṣa'iyat da ttṣdaren seg smiytu, seg lmu'assasat, yeɛni lmu'assasat lwaṭaniya, da ttbeyyan belli rah ḍḍahira tentacer f lmujtamaɛ lmaɣribi. Da tt'attar ɣif nnaḍra ljamaliya li lmadina, da tt'attar ɣif ssiyaḥa, da tcewwah lmaɛalim n lmadina. Ixeṣṣa matalan ad tili yat lirada sɣur ljamiɛ, yat lirada sɣur ljamiɛ, la sɣur lmujtamaɛ, la sɣur lmu'assasat n ddewla, la sɣur lfaɛɛaliyat, la sɣur, bac annana netjawez ḍḍahira hatik. Riɣ ad seqsaɣ lfqih, neḍra n lislam i taswul d lmawqif n Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ɣef taswul. Mayd iyan lmawqif n lislam zi tutra? Aseqsi dar-i ad t-seqsaɣ lfqih huwa imci das qnad, yeɛni imci das qnad n-applika lmaḍamin n ddin lislami i ḍḍahira n taswul hatik. Ad nisin matta lḥulul ica ddin bac ad tetjawez ḍḍahira, ɣa d tetjawez ḍḍahira, netta matta lbadil dda n ddin n lislam aqawet ɣer taswul? Tanemmirt i ca yan i lmuwaṭinin nna d-yiwin tiseqsit nna iheman i lmicro-trottoir, i lmes'ala neɣ d ḍḍahira n tutra, ḍḍahira n taswul. Iseqsa yan ssiyid, inna-yaɣ xef mayd inna ddin n lislam xef tutra, xef ḍḍahira n taswul. Ṛebbi ɛezza wa jalla i Lqur'an Lkarim, d Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i ssunnat-ns, ur as-sḥellan i linsan ad itter midden ḍnin. Ɛtabrna-t bi annahu iḥrem, li'anna linsan adday da itetter i midden ḍnin, hatin da yesnaqas zi lqima n Mulana subḥanahu wa taɛala. Laḥqqac unna ittakan huwa Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, unna ittekksen huwa Mulana ɛezza wa jall. Netta ay yellan i yifassen-ns ṛṛezq-nnex. Wa lihada linsan adday da itetter yuk ḍnin, ammi inna hatin illa ṛṛezq-inu ɣer yuk ḍnin. D ṛṛezq n linsan, d lɛibad, d lmexluqat, illa ɣer Mulana subḥanahu wa taɛala. Unna itettren i midden ḍnin, hatin iya yan lmeɛṣit taxatart, laḥqqac iya d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, iya ca n yuk ḍnin d acrik. Ammi da itteɛbad wenna a t-ittakan. Walḥal Ṛebbi ɛezza wa jalla ibbi lmes'ala n ṛṛizq, ḥma ad ur netteḥdaǧa i yan yuk ḍnin. Laḥqqac wenna c-ittakan, da t-tettɛayad, da t-tetteḥtaramd, iqder wenna ad iṭṭewwer ar da t-tetteɛbad. Adday da c-ittaka, iɛawed ica-c, iɛawed ica-c, da ɣur-c ttili lɛalaqa inger-ac id-s, yan lɛalaqa teqder ad tṭewwer ar lɛibada. ولا يستحق العبادة إلا الله عز وجل. Awd yuk ur ixṣṣa ad ittuɛbed xas Mulana subḥanahu wa taɛala. Wa lihada Ṛebbi ɛezza wa jalla inna-yax, ṛṛezq-nnun ur illi ɣer awd yuk, Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ayd itterẓaqen. Alli yax-isbayen Sidna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam bi anna linsan, adday da itetter s wudem-ns, askka yawm lqiyama da iteddu dat n Mulana ɛezza wa jalla, ur ɣur-s iqqimi uksum g udem. Bimeɛna, iɛayd wudem-ns ur iḥli. Ayenna n zzin nna as-ica Ṛebbi ɛezza wa jalla g udem-ns, tekkes-t tutra, ar itetter alli ur ɣur-s iqqimi awd yan lḥaǧt nna iẓil g udem-ns. Sidna Rasul Llah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iɛalej ḍḍahira n taswul, n tutra, s yan ṭṭuruq muhimma jiddan. Ad nɛawed xef yan lqist ijran i Sidna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d yan lfaqir, d yan linsan ur ɣur-s illi walu, isem-ns Ḥakim. Ḥakim-a idda-d ɣer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, itter-as ṣṣadaqa, ica-as Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Walakin ḍart nna as-ica, inna-yas: يا حكيم، يا حكيم، إن هذا المال خضرة حلوة، فمن أخذه بإشراف نفس لم يبارك له فيه، وكان كالذي يأكل ولا يشبع، اليد العليا خير من اليد السفلى. Inna-s: Ya Ḥakim, ha leflus-a hatin uɛrent, hatin wenna hent-iḥubban, wenna hent-iyan g wul-ns s yan ccaraha, hatin Ṛebbi ɛezza wa jalla da s-ittaka yan lmerḍ nna ur iẓil, wa huwa ur da ityawan zik-sent. Am yuk nna itetta lmakla ur da ityawan. Wa inna-s ad ur tettu, han afus n afella yuf afus n wadda. Han afus nna ittakan ayd iḥubba Ṛebbi ɛezza wa jalla, han afus n afella nna ittaẓḍen ad d-yameẓ ṣṣadaqat, hatin ur iẓil ɣer Mulana subḥanahu wa taɛala. Ad nawi yan useqsi nna d-iddan i ṣṣefḥa n Facebook, da ittini, da isawal xef ḍḍahira n taswul s laṭfal ṣṣiɣar, d laṭfal imeɛḍur, laṭfal dawi liḥtiyajat lxaṣṣa. Fiɛlan, ḍḍahira-ya tɛedda ɣur-x i lmujtamaɛ-nnex, lilasaf ccadid. Cḥal n tutmin a da itɣiman i tafuyt, tasaɛin i ccariɛ, ar tetter s yan lɛil ameẓyan. Isul da iteṭṭeḍ, isul bḥra i d-ilula. Matta ddnb n lɛil-is ad teqqim tmeṭṭuṭ-is ad t-tamẓ ḥma ad as-cin midden? Yan ddnb axatar ayd iya linsan nna istaɣlan icirran imeẓyan, nna istaɣlan imeɛḍur nna ur iɣin ad ddun, ar hen-nzɣen winna terrisen, ar hen-nzɣen s lkurrisat, ar staɣlan ḍḍuruf n icirran-ad imeẓyan neɣ d imeɛḍar, hatin ur ɣur-sen illa awd yan wudem ɣer Mulana subḥanahu wa taɛala. Ixeṣṣa umeɛḍur-is ad t-nawi ɣer yan wansa nna ɣa d isen-thella, maci ad t-nawi ɣer ansiwen nna ɣa d isen-tetter, ar d isen-traɛan midden s yan lḥajt nna ur iẓil. Ḍḍahira n tutra iya lḥajt nna ur iẓil, iya lḥajt nna idda-d ddin-nnex n lislam ḥma a t-iḥarb, iya lḥajt nna ixeṣṣa lmujtamaɛ-nnex ad as-yaf lḥel, laḥqqac ddin-nnex, ddin nna izeddiyen, ddin nna iran lumt n lislam ad tili lumt nna itella lkarama. Niweḍ ɣer nnihaya n tseddit-nnex n wass-ad. Ad awen-tetterx, in ca Allahu taɛala, aytma d istma, lman d lehna. Ar awen-kkatx lmiɛad, in ca Allah, ɣer yan tseddit tujdit. Ar awen-tinix xerdis, uǧǧix-awen lman d lehna. Ar awen-tinix: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.